Anui gu life, anui ringting, anui lunghangbe ge kathau di kakasang gai i rang gai nei de bam lei. Chize kau lau di nane, anui hengeu tew chi ra lei, kacheube ze anui chi a lei. Chuna ting ge, i college ge bambe ge du, anui ram gu ne mak ze, a gu student meram ne, mak zai ne meram society, meram gu society du aipau ze wangchang di lei. Babume tatpat da, waste se chi ta da, ntau dam, mobile game ta dam, babume tatpat bere na ge tatpat si du mpia ta di acheu ta lei. Dangga anui ram gu du aigum na de chuna pie gai dege, misua ching gu chu, keching gu chu hengeu tew ra se chi ta de lei. Dangga pau ziegene, nang dai ze ra ga ze, leusi chi ze bam leu si du, kaning ching da nang dage misongga ze bam leu si du, nang nukri kedibe tew ze bam leu si du, nang hengeu tew chi mak di na, nang gu life ge nang success mak lei kacheube chi lei. Pau ziegene chuna gene, mi gu habit, keningtewbe bam ra, aize anui chi mi ra lei. Dangga mina pau ramme nangnui chuna aige bam ra leine, hengeu tew chi ra, mâ ramme kuâ peu chi ra hangge, anui tew ra de lei. Chuna gene anui acheu, apau habit ze, apau keningtewbe ze hang mak lei di zai nane, pehî ntua gai da, ntua gai da, gai da na, anui, mina pau ramme chi chu gai da, gai da na, control tew chi ta di ze. Penui sui ge zi tew ze, mipui mipeu chu ge kam ze, cheu ta du lei. Dangga chuna aige bam pau ramme ni, penui chu rang ze, mipui mipeu ne, kilung kam ge, anui zat ma sui helu ta tew zat da pau ziegene, mina dage pehî, misongga ze invest tew ra hang du chang mak lei, rang chang ziegene, acheu leu si du, kilung ge mi wangchang lua, tak tew kansang lua, kelum kansang lua, ntau ga herua lua ge, hengeu tew rabe se, hekuâ tew rabe se, kedeirei lung ge, daikum tang ne lung ra mei kacheube se, ze ketei dun gai lei di zai ne. Anui keching ching peu lam du gai de, misongga ze mi chu tak ma de bam gu lei. Nangga aipau ze ngabe ziegene chuna gu generation lung hangge, haimena ne keki gene sa ze la lei Gen Z, Gen Z kacheube chuna rehei ze, hang ze ne ka, Alpha rehei hang ra da, gu generation ge cham cham hangge, aipau ze gabi, gabi ze hang de lei, dangga, mi ki gene, mina point chu tei ni, ze tei hang lei di bam nane. Leusi a chi gu da, chuna ting a, haimena leusi peu ziegene, kaning ching da peu ziegene, leusi a chi pat gu lei, nokri du ngau gu lei, kane leusi du, aige hengeu tewbe, hekuâ tewbe, ziemmena chu samdam rabe se, samdam rabe ta, keching gu chu ndaigum ze sam kau ra mei kacheube ta, keching gu chu, mak zai anui gu leaders me chu ndaigum ze sam respond tew ra mei kacheube ze anui chi mak lei di zai nane. Nang nokri tew ze bam chu ndai tew ra ga ze nang, a rangkâng nang dage nang heu ra bam leu si du, nang gu life ge chi ane success mak lei de lei kacheube, anui chi a lei pau ziegene chuna gene, aigum ramme, mi gu mi dage habit ki ram ze anui, tei lu ra tew ra, mipui mipeu du, mina gu chu chigum ze, pehî keduine leu si du ngau gu lua ge, ketei mi zun dai ke lei kacheube, i rang ai nei be kat bam de lei. Zai ne anui dage common ka kesangbe, nung ka aige anui pau mene lei ze rang ke de lei. Naka anui Zeme leusi ka keteibe ge nang ning chat kai, ning chat kai ma lau. Azang ki ge lam ne, azang ne MBBS ketei ra hangge ngau de ze, seat ngau de ze, kai dege. Mina, meram chu MBBS hangge chui ai kam kai de da. Mai lu ge azang kiang na teacher ngau kam de che lei, kai ge nang da, anui gu student nang na, anui zat nang na B.Ed ketei ra hangge nang ka sera ba de dai se ni. Ngau ra ma ngau kam de sui he. Luai di de zai da anui yam chin sa tu rai da, dang lai dum acheu de he di da, di da ge bam ziegene, anui a ring di di kau lei. Nang a mi leusi ka keteibe ge, mi gu line chi da lu ze ketei ra lei. Alia, mi ge teacher ngau du, mi ge aipau job ngau du. Nang keteibe nang gu line nang chi ga ze ketei tat dezaine nang hang gu nai ge nang nai ge da nang tang ge ngau lei. Mangzula nang azang nokri ngau de ze apau subject tew ze, apau course tew ze, nai ze ga alia tat dai da, chi la mai sui dai da. Hera hang la ma ngau de sui he opportunity a mara ma lu rai de sui. Aipau gu anui zat ne lam ge ki kaksang lei. Nang a leusi ka keteibe ge mara nang aipau tew che lei, dege nang lu tew dai, aipau tew che lei, aipau tew ge i che lei, dege alia tat kai dai. Acheu ma ze kane leusi nang kaningbe, nang pau tew ra ka, kaning mei kacheu ge chi ka lu ze anui leusi keteibe zaine, i gu lei kacheube ya ni nai lei, mai, a kina kachang gu du, civil service hangge try tew lu nang ka B.Ed, misongga ne, B.Ed tew ze mak na, B.Ed tew lu ze teacher mai lu ge lei ze nang ngau kesang lei he. Teacher ngau kie ma tew ge, B.Ed tew ra lei mei, B.Ed tew ra lei mei, kacheube ramme, peu Te dai ze bam ram ze, ning zei mak kasang ba bam le, mi ze mi sua bam ne acheu la lei. O, ziegene acheu mak ze nang ma keteibe chui ge chi ta lu ze, nang gu line, teacher sai na te ra ma ka sui he. Hangkasama engineer le tew gu da, hangkasama ne doctor le tew gu da, hangkasama ne professor le tew gu da, hangkasama ne office ge lei bam gu da. Ai, nang hangge nokri, kecham cham de la ne sui dang da, meramme ne sui ze, meramme ngau de kelei gene chige, anui sa ma ze, pa le history gu line chi ga lu ze, anui leusi ketei de zai ne ketei ra. Naka anai ram ge du, private lu kia da, degree ka ketei gu du sera ga bam da, higher secondary, matric pass tew gu du lu kia da, prum ze pa gai ku lei. Anui si mata ketei ba ram lei. Acha mi nung ne be kat le. O ziegene leusi ketei de zai ne, dau dui ta ne dropout tew mera lei. Naka misongga ze student dropout pe ge ki kasangbe ziegene, government ne dropout tew lu du ketei dai ra hang ziegene, chuna ne open gene, leusi ketei se du, regular tew menai gu qualification de, nang regular ne tew lu se du, nang open gene tew lu se du, nzua kam de lei, nokri. Nang IAS tew ra chai ne du, nang ACS tew ra chai ne du, nang open gene tew lu se du, regular ne tew lu nai sang de lei, ngau dui de lei, ze government ne rang ai lam lei. Nang dropout tew ding ram du, chang dui na nangnui open gene lei ze, degree lei ze lu dai lu lau. Chuna matric pass tew makme matric kai dai lu lau, NIOS gene lei kai dui lei. Naka higher secondary kai makme, HS kai makme kai dai lu lau. Degree tew makme tew dai lu lau. Master tew makme tew dai lu lau. Dezaine, anui misongga ze nokri ramme, bi ramme, anui suage kai ra la da, naka government ne lak ma pei dai lei la sui he, dadi ge, penui gu jam ge lak kat ze, chang le mi nokri pei chang de sang ram ge, mane anui ze meram ge ngau ma ne, sei ni ka ne ngau lei. Nang ga chi gumbe, aigumbe opportunity, aigumbe pethâu, ze anui luchi mak lei, luchi mak ziegene anui ze ma sei du ka ne ngau lei. Assam ram ge lak kat ze chang le mi nokri pei sui, acheu le anui ze ma sei du ka ne ngau da, pa tew mi lu na, pat de petak ze chi mak, exam kai rabe chi mak, acheu ze mak ne, anui ane, mi gu degree loi gai da, mi ka teibe loi gai da, kai de la, keloa ge wang ai ze leusi ketei ta da, keloa ge cheu ze, kuto lu lu ze, tat lu ze, tatkeu de hang, tatkeu de hang, cheu ze, game tha nei tha, kong ge, tew nei tew cheu ze, temang kam kai di ze, nokri pat lu chi ta da, kong ge kau ta tew la mi lu chi ta da, pa cheu ge, anui da bam ke di de. Dang ga, naka pat dai da, lak na nai gu pat dai lei cheu di, cheu ga naka, wang kedaibe dang ge, o ziegene teachers du misongga pat dai da, teachers ze September, October ge pat ku lei ze, November ning ge Assam Police du misongga ze pat dai lei ze, post misongga ze pat dai ra la lei. O ziegene, naka dropout tew di ram lei ze, nangnui exam kai dai ra, nangnui gu degree kai dai ra, exam kai dai tew lau, nangnui government ne pei di ge naka class kereu gu level hang du la, class teset gu level hang du la, kereu kena gu level hang du la, BA kam lu mahang, BA, BSc, BCom kam lu mahang du level la. Kacheube penui ne i kasangbe tew gai ze, nang BA kam lu na class teset nai class kereu gu peu nokri nang apply tew la, ze gu ni. Nang ai sang sui he. Nang degree kam lu kau di na, nang nang ge BA, BCom, BSc degree bam na, class kereu kam lu peu hangge nokri pei ze nang chige apply tew chi la, nang sua pei mak gu acheu lau. Dang ga nang matric kam bei chai du nang nang ge chige opportunity pibe la da. Higher secondary class kereu du na kam lu kau ne, ala degree kau apply tew chi la kacheu chi kau de, nang ga chige nang nang ge nang chi pibe la da. Nang ga aigum ramme ze anui chi ra hangge tew lei, nang ga nai ram lei ze graduation kam lu kau ramme misongga la lei. Nang ga, mâ tei ma ze, chigum ramme nu job pat dezaine, anui chize pi mi lu ze, exam kai mi kai lu ze, nokri kibe ngau ra hangge anui de ke lei kacheube, kia mai de lei, zaine, nokri tew ra hangge chang la ki zaine, mak zaine, mi gu condition, mi dropout tew lu ze, tew ra du ning ka dizaine, nangnui misongga ze income tew rabe pui, entrepreneurship kacheube, mak zaine, misongga ze mi income tew ra, earn tew rabe pui ramme misongga lamui lei. Dage chigum ramme pui ge nangnui bi kai leine i gu lei kacheube, i ne rang ai di de lei. Tew lu nangnui ane, leusi ketei ta da kai ga helu ne, anui ne tat kam kai di di lei. Dage helu lei ze tew ndi lei ka de sui he. Dage anui aipau mi di na namai lu gene compensation wang bei sam ne, na ka lui lu hang da na pelak lei sia bi sia bi ma lei ma bi bi da da, ka compensation rai ma ai ka sui, helu lei ta ning ta da, helu lei tew di a ning ta da. Pau ziegene, mi income tew ra bam pui ra lei ze, misongga ze, bam pui ramme lam mi de lei, pau ziegene, tena ne business lei tew mi da, current pui connection mi da, nang ga leusi ketei dollar ti me du, nang mi income tew ra bam pui du misongga ze lam mi lei kacheube, kecham cham bam pui mi tei lu ze, business kecham cham mi du tew lu ze, anui kedeirei ane, nang temi chai ze lu ra bam pui mi ne, eu di na la de lei kacheube, mi ke mau pat ne ziegene, nang mi su du rang lei de lei.